Mui buenes, otra semana más a El Blincu. Y diréis: "¿Y qué fais, El Blincu, aquí? Tas nuna oficina, tal". Bueno, ye que ta lloviendo la de su madre. ¿Y yo qué quies que faga? No voi a garrar el balón y moyame como la semana pasada, que yá visteis que, vamos, garré un constipáu de ñarices, ¿eh? ¿Eh? Constipáu, ñarices. Pues esto ye lo que hai. O sea, yo, ¿qué quies? Santiago Robles hasta septiembre nun vuelve, yo lo siento. En fin, aprovechando esto, lo que voi a facer ye un challenge, ¿eh? Un retu d'estos que faen en TikTok y en estes coses modernes que mira la xente mozo, de nun reíse, d'intentar nun reíse. ¿Y en qué consiste el retu d'intentar nun reíse? Qué, ¿yes faltosu? ¿Tengo qu'explicártelo en serio? O sea, faítelo mirar, nun sé. Bueno, y vien con castigu, por supuesto, por cada vez que me acabe riendo, tengo que meter, con la que ta cayendo agora, dende medio campu, una canasta. A ver, voi a intentar nun reír. Ah, bueno, y la cabecera y todo esto, tal, bueno. Entamo, Funniest NBA Bloopers of the 2022 regular season. O sea, que esto ye de esti añu. O sea, nun lo vi, supongo. Serio. Voi a poneme serio. A ver, va. As McLaughlin, he got blocked by the cleanup crew on the floor, missed the shot, and Waters cleans up the miss. He should have had a clear lane to the rim. El retu ye reír, una mueca nun cuenta, supongo. Guy getting his haircut? Yeah, I don't know. I've seen a guy getting a haircut courtside. I mean, that guy was, like, A ver, esto, risa non, pero útil ye. Nun tien gracia, ye útil. Col ritmu de vida que llevamos, pues, oye, ta bien. Come on, go in. Bueno, no, un airball tampoco ye tan grave. Middleton takes all the way. And Middleton right there elongating to the basket. And it looked like Durant, frustration, turned the ball over, inbounding the ball. Eso pasa-y a cualquiera. Shoulder. I gotta see this one again. Donovan, I think, is chuckling a bit. Oh, I tell you, the shoulder, Barnes put it into the chest. Yeah, but he did not raise the arm up. The elbow never came up. Oh, the ball. Nah, no me dio ahí, no me dio ahí. Fizo un poco de teatro. Parecía, pero no me dio tan en el centro. Space yourself a little bit better. Look, what is that? He wanted to throw the ball. Derrick Rose. He wanted to throw the ball to the guy under the basket, and then he changed his mind. He said, "I got you, I got you." Oh, no, no. Have that thing on a string. Before the gather. Second one wasn't, esa cámara, porque Fouled him several times, then fouls him again. Oh, and then Rivers just throws the ball. Bueno, parólo aquí. Tiré, o sea, fallé tres vegaes, agora tócame meter tres tiros en medio campo. Con la que ta cayendo. Y llegaba un punto que era más difícil casi reíse. Pero yo soi así, ¿no? Yo qué sé. Vale, voi a cambiame. Tengo que bombear un poco más. A ver, ye que o bombeo o tiro fuerte. Les dos coses nun se pueden. O bombeo, o arqueo, o apunto. Les tres coses nun se pueden. Bueno, voi facer un poco trampa. Una y yá ta. Si, total, al final, la primera risa sí que caí, pero la segunda y la tal fue consecuencia de la primera. Entós, por eso, un tiru, una más, yo qué sé, déjame en paz. ¡Agua!